Siapa, Kak, nama kita, Kak? Husni Tamrin. Heeh. Cak mano, Kak, awal mulanya, Kak, kita kok ngelakuin itu, Kak? Awalnya tuh ini, Om, kita tuh ndak diajak Engge tuh ndak ke tempat operator itu. Heeh. Pas nyampe rumahnya Rus itu, dia naik kanan, aku mundur, nengok dia naik kanan, ngapo tidak ke tempat operator kan? Heeh. Nah, aku lah mundur, kawainya lagi, dia langsung ke tempat arah operator, aku susul. Pas nak nyampe loking tuh ada jalan setapak, dia balik kanan sambil ngerem motor di depan mobil. Nah, itulah tabrak dia. Bukan karena sengaja, Kak? Ais, demi Allah, demi Rasulullah, Om. Aku bersumpah, aku haji ini. Heeh, aku beriman. Pak, itu awal mula yang kata adanya info katanya motong kayu itu kayu apa itu, Pak? Oh, yang itu aku kan nak ngesek untuk itu ke dapur. Jadi ke sana ngecek kayu, nak nyuruh wong gesek. Sampai sana lah ada operator ngesek di hutan kita. Lah sampai di tengah. Yo lah aku stop, aku suruh balik. Katanya disuruh Engge. Aku balik. Dia balik duluan, aku balik ke tempat bibi. Dari tempat bibi, ndak ngulang lagi nyemput bibi bahwa nak ngasih tahu yang bibi lah digesek wong pulo. Datang sana, dikejar Engge. Kejarnyo. Siapa? "Ngapo ni kamu nyetop ini wong gesek?" Lah, jako kamu tu jingok dulu. Hutan tu hutan kami yang lah digesek. Yang kamu seberang sungai. Wong gesek tu lah arah Talamanu sana, masuk rimbo. Nah, yang gesek sengon tu jako kamu pulo. Kancil operatornyo. Tawong, kalau dak percaya jako, kita ke rumah Kancil. Langsung ke rumah Kancil. Nah, dia pakai motor, aku mundur dulu. Tempat berdebat itulah kan. Waktu belum nyampe ke rumah Kancil, nyampe rumah Ras namanya yang pucuk tebing tu, dia menggok. Nengok dia menggok, aku mundur. Ngapo kan belum dapat sampai rumah operator tu, dia lah menggok ke pucuk tu. Dia tu kayak pom itu nah. Iya. Masuk sini, keluar di depannya, sebelah sana. Jadi aku mundur, dikawainya lagi, diajak ke tempat Kancil itu. Nah, langsung dia duluan, aku nyusul. Nah, dia tu ngerem sambil noleh ke belakang si ini nah. Laju kena kanan tu, nah, aku yang mau nyingok-nyingok itu nah nomor loking itu. Katanya, berhenti ya, katanya kita sempat nak ngelarike diri, Pak. Wah, itu kaki, Om. Malah nyerahke diri ya. Itu ribut-ribut ngapo itu, Pak? Hah? Ribut-ribut sama Engge tuh masalah apa yang cekcok itu ya? Masalah yang kayu itulah ya? Iya, itu. Itulah.